Goyo iyaŋ Emma i cim, bino wunu kan, ote culowu cenne, te cako wero reporting. Ajoka kwa, ajoka kwa, ajok. Yin ibedo ajoka, ye yin pe ibedo ajoka. Pien ajoka pe dok bedo kito. Awinyo itye kobo ni ocula me wot ka timo kodi ŋo. Mito nwoŋo itye caden, me gin ame nyuto ni ocula. Pe aniaŋ ka ocwalo cenne me cula i cimmi, aye to miya. Wule awene wun igik loko nying jo i jami me mio mio ye. Pe doŋ aniaŋ ka ibedo meya me Lira, kwa ibedo LC adi. Koŋ pe iromo ko nwoŋo content noro ite loko, pe loko nying dano iye. En man akom jo ya ote kobo ginnoro aboŋo loko dano. Yin ca jo okene yati maro redo i nyinggi, e kodi redo man iredo ba wio mero yamo okato iye, i nying dano, dano te liŋ aliŋa ni. This time, akato kedwu wun jo imito loko i nying jo me mio mio ni. Awinyo ikobo ni itye wot i police, ni i court, nwoŋo jo balo cato wil joga, nwoŋo jo tye cato kuno. Ineno acal lwit oro i dye taun kuno. Yin waŋ oro jo aneni anena kite te bedo wada ajoka teni oko. Timmi mito cal itimo joki matek. Wule ajoka kom, ka ibedo ajoka kom, ma yin iromo bedo wa ajoka daŋ. Mito igwokere. Mito ikobo jami, ikobo jami ame itye kede evidence ere. Aman doŋ itye redo iye wokki. Pe aniaŋ, koŋ an in itye redo baŋa. Kom itye redo ba gin ara okao ni. Awoti tye goya cim itye bedo ba gin a yamo okato i wie. An aneno gin ni ba. An akobo i cim aloni agoyo ni. Loni tye aroko doga amito content. En tye ni mwomo kede oko. Ka ŋat aneno ŋec i wie tio, wule kodi redo moro ame iredo wunu kede nying jo ni ba. This time pe abedo kedwu mot ba. En kodi redo moro camo nying jo ŋwaŋ, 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 ŋwaŋ. Jo te nenowu anena ni. Ka mio no tye anaŋo i wiwu, me bedo redo i nying dano mio mio. This time pe abedo kedwu mot. Akato kede moro. Yin pe balo. Dwok kodi mio no bot jo a redo kede i wigi. Kodi jo a redo kede i wigi ŋwaŋ, ŋwaŋ, ŋwaŋ te liŋi kede ca. But ka mega ni, yin idonyo oko. Idonyo oko. Pe aŋeo ka ibedo papa wiu, ibedo papa Lil Square, kwa ibedo aba dwoŋgi, kwa ibedo, ole anda doŋ tic ojoki tek. Ka nwoŋo kwa ibedo dano olarre nwoŋo aniaŋ, bedo ridde jami a jo olarre, kun yin ajok doki, ni ibedo ajoka. Pe aniaŋ joki ni, joki ni ame kwa me tyeto kede me timo kodi ŋo da pwod akobo. Ole mito igwokere, an acikki, nyiŋa nu omio gik tin, kadi imito ni onya kite ti imito kede ni. Tem dok idwoŋ. Ajoka tem nya me inwoŋo wek doŋ onen lwiti nwoŋo mateteni. Tem wek inwoŋ.